Owoi, yingnep kamane. Dung, atara. Okolok gitagan rokom-rokom pe. Owoi ngo sohi pen gitagane. Luto pen okolok gitagan. Owoi mamuk sunan asiko lapo te kepen. Ye sebandur se rokom-rokom pe. Ngom urkane ka. Yamanga. Oh nani. Ede nong magbo mamuk sunan asik bom nyi bito mere kolang mamuk sunan asiko. Magbo buluk kedik poisang kan taninya barasko sinne musuman mere kok kesupak lo basel non. Yingna luma baru poisang no kolok pedang. Eme mana pedan poisang pedai. Barasko rana peman. Olo, kangkan na koneng ko sine koneng ko kai mele mu pain. Donam tunam ko rabila. Yan copa sunam ko rabila. Edem pin copa abdam mapaglang. Edem pinam ko kimalang bai bu idilo hinju salaman. Gakar terung nam kai ko ngampil dun. Yingna, no boya mi, indak bona. Mumbur donok bayi ngo mutu iki siat takji ngok lunam agom tan mala. Ngo supak sin bum sauda merung kuda. Mumbur ya merok iki siat dem ni no. Supak omangai mumbur ya me ebo. Silo silo yampo yampo idakun. No dem pe eme ne ngol poisa dem pijin suto mulo. Yampo kocu no kolo omang ko porai nanek paekun. Nom yampo kocu omang rin gap gel dam ku paka. Kindang no eme manam bakadam lom nama pakto. Eme ne lok keda hin ektang ongko, laru ne lok keda hin ektang ongko. Ade ektang ode mala kok padang. Airup kana sine dempe, odok kele no magba aburu elok, among keri dem hin kopagam no undang malang no. Uga uga magba ngoluk ke hine dempe, ngoluk ke hine aboi ko dungai. Ai pe eme ma dungai. Eme mana mode ma, ai porok ke soitan dungai, dusto dungai. Ame ma mumpin pigo dem gol gidungai. Olo amem dam ma, olo amem dam bila, ke sila, tani yar da hin, pori uril sakori kamang. Olo amem dam bila, pamen damen cukolok. Poisange gepa gamna, adem pem amo bariem pitpa gamna. Adem pem poisang madayam pakton. Empi supak omang kerire domo tumu mo pleda rasana. Dam da omang kerire. Adem pina bom dam panama dolunga hiyo lama umpe. Abuduk sorit deka bomayem daman kapinam me. Ai petem panam kapi pin soitan na soba mi dagai noker kampe magba idagai kindang. Mak pampil nom ngolu dung omang opiri mio dakso. Eme manam dem mapakto. Poisangem kangkano bai me bigap langku. Kangkano beng no le sengge yampo kocu omang baik koduk luye. Aine koles kol guluye. Porai lama mulo. Nom lu bidung magba kangkano be eme manam dem mapaktoku. Emma mulo eme manam aine ma. Nom ai pe eme nenge tosan tesan dakpang nokkap geyam na. Acho kusi nokkai ma. E yingna ngo ane bu bujai eme tan mang nok bujai o ko tayen. Ngo bura ma hine eme gla to kam na ngo nugunuk par poe eme ma to kam na. Ngokke eme ma ene ngo bum ngo kabiye ji. Ke punyi dem yumpi ye bu eme ma esong. Magba nompe, no mako magbo, magbo biem no ngo matin ma, apa no ngo majian kowe. Omot de magbo pori lapang no ngo magbom na gogdung. E, yingna, adem nye no, sinta done ka. Odok ke magba le nam kangke, okkai, buro de hine mela tam dang malang. Empile, na dok ke hul siam na, rubom na gekam dang malang. Kapil noluk dolung risi hempidang. Eme lana lada. Jajan ne saumun ne moda. Eme man ne mada. Eme lane lada. Eri nairun mumbur ko lamule ai dagda. Olo amik tumbo buari ko. Olo amik mok dog lala pang nam ko. Olo amik nolu gengkem pe eme malayam du ki milbong gelat kuna, milbong mapang nam ko, milbong mapak lag kuna ko. Edem pine kodan magong mako lalu dang. Aine mumbur ko pori unin mumbur ko lala tapan. Odomin amme manilaye ukum ko bomna tojon cien. Elo mang gurgurne de mai mílo.